Nyang peulindong asoe u, nyan ada makna brôk. Nyang kreueh nyan, nyan asoe u hana atawa ipajoh lé peue, tupée atau macam. Han seulamat nyan asoe nyan, hana imeujan meuasoe nyan u. Ada makna brôk. Nyoe keupeuntengan nasional meunan cit hubungan ngon keupeuntengan pribadi-pribadi. Keuneulheueh nyang peumungken tanyoe tapeudong keupeuntengan maséng-maséng, kareuna na keupeuntengan nasional, kareuna na brôk nyang jaga. Watée ureuëng Aceh hana lé geupike keupeuntengan nasional, nyan ka lagée boh u, asoe u hana brôk. Pane na meunyo hana ipajoh lé tupée. Pane na hana ipajoh lé tupée, kan tajam na tupée. Ka nyan? Jadi meunyo hana taseumike lagée nyoe, geutanyoe han keumah tapeudong keupeuntengan pribadi. Nyoe, hai nyoe ka lheueh lôn bahas dalam buku Aceh bak Mata Donya. Padum droe na nyang ka lheueh baca nyan? Hana meusidroe. Na buku nyan inoe kan? Ya. Nyan payah baca keulayi mandum. Meuhan, han sép watée bak lôn peugah, ekonomi bansa Aceh, keubudayaan bansa Aceh, agama bansa Aceh. Ka lôn peuingat, ka lôn peuingat lé Saidina Umar, ka lôn ulang-ulang sabe, hana Islam, hana jamaah. Jamaah artinya keupeuntengan umum. Geutanyoe han keumah tapeudong keupeuntengan pribadi, meunyo hana tapeudong keupeuntengan nasional, hana tapeudong keupeuntengan bansa. Dan keupeuntengan bansa keuneulheueh leubeh peunténg nibak keupeuntengan pribadi. Na watée keu jieb-jieb bansa dalam jieb-jieb keuturonan, bak watée payah takheun peue nyang keupeuntengan pribadi, payah tatinggai, payah tajak peudong keupeuntengan bansa. Keu geutanyoe Aceh nyoe lagée uroe nyoe, ya masa nyoe. Nyang ka lôn peugah, payah lôn tiek aneuëk peurumoh lôn bak Amerika, payah lôn woe Aceh jak peugah. Gampông, lagée indatu deh, payah geutiek aneuëk peurumoh gampông geujak, u glé geujak, geujak meuseulimin. Cuntoh nyang ka geubri lé indatu tanyoe nyang hana taseutôt, cuntoh nyang beutôi. Pakon? Kareuna keupeuntengan pribadi tanyoe hana keumah tapeudong, keuneulheueh meunyo hana keupeuntengan bansa keumah tapeudong. Dan nyan jih nyang dipeurintah uleh Allah. Kutiba alaikumul qital, bak gata ka neupeuwajéb muprang, dan hana galak. Keuneulheueh keupeuntengan jamaah han keumah tapeudong meunyo hana tajak muprang. Miseue, keupeuntengan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong meunyo hana, nyoe, keupeuntengan ekonomi bansa Aceh nyoe saboh keupeuntengan bansa. Nyan keupeuntengan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong ban saboh nanggroe, meunyo kon ban saboh nanggroe roh lam buet. Meunyo ureuëng Aceh geupeunténg keupeuntengan nafsi-nafsi droe geupeunténg, nyan han keumah tapeudong keupeuntengan ekonomi bansa Aceh. Keupeuntengan politik geutanyoe, geutanyoe hana jiha meurdeka kareuna geutanyoe saboh bansa. Tapi keumeurdekaan nyoe han keumah tapeudong meunyo hana roh bandum ureuëng Aceh meuhana tameusaboh. Jadi, dalam keupeuntengan bansa, geutanyoe ban saboh bansa hana jiha tameusaboh. Nyoe lôn peugah cuntoh. Keupeuntengan bansa Aceh minimum nibak keupeuntengan bansa Aceh peue? Peue that? Nyoe nanggroe Aceh, tanoh Aceh hana jeuet dijak cok lé bansa laén. Han jeuet bansa gob dari blah deh laôt ijak jajah geutanyoe. Nyoe keupeuntengan nasional Aceh nyang hana tapeutheun. Lôn tanyong bak gata, nyoe uroe nyoe, peue nanggroe Aceh na ipeurintah lé bansa luwa? Nyoe makna jih gata bansa Aceh hana tapeutheun keupeuntengan keubangsaan Aceh. Keupeuntengan nasional Aceh ka hana tapakoe. Ka saboh keusalahan. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna kekayaan tanoh pusaka indatu teuh nyan, han jeuet han milék gata, lam kèh gata, lam rumoh gata, hana jeuet bansa luwa ijak seunoh ata nyan ijak cok. Nyoe uroe nyoe lôn tanyong bak gata, soe ijak cok gata nyan? Na atra gata nyan? Hana, ka icok lé Jawa. Pakon? Kareuna gata hana tapakoe keupeuntengan nasional. Meutateupeue pi tan keupeuntengan nasional, istilah keupeuntengan nasional hantom tadeungoe lam sikula. Hana ipeurunoe. Padahai nyoe dalam peundidikan Aceh, peukara-peukara nyan han jeuet han paham lé mandum ureuëng Aceh nyang hana pungo. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna tapeutheun nyan laôt, darat, langét ngon bumoe nyang milék geutanyoe, han jeuet na bansa laén ijak jampu jaroe.